Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Уксё коньдэтын тырмыт, но бусьтыр ӧвӧл. Туннэ Удмуртиысь Кун Кенеш Элькунлэсь 2017-тӥ но 18-тӥ, 19-тӥ аръёслы бюджетсэ юнматӥз. Куиськонъя Россия школа усьтӥськоз Ижкарын. Нош ачиз вашкала киуж амал Удмуртиез возьматӥсь эшшо одӥг брендлы пӧрмыны быгатоз. Ижкарын «Универвидение» вожвылъяськон ортчиз. Жюриез паймытӥзы вылӥ но шор дышетсконниосысь 24 артистъёс но коллективъёс. Уксё элькун коньдэтын тырмыт, но бусьтыр ӧвӧл. Туннэ Удмуртиысь Кун Кенеш Элькунлэсь 2017-тӥ но 18-тӥ, 19-тӥ аръёслы бюджетсэ юнматӥз. Пыр-почгес Светлана Пикулева. Нырысетӥ лыдӟемен кат кутэмын вал кык арня талэсь азьвыл. Кыкетӥ лыдӟонлы отчы пыртыны 280-лэсь трос воштонъёс вуизы. Бадӟым люкетэз соос уксёез кутонэн герӟаськемын. Озьы котькудӥзлы сямен удыслы нырысь валысь чакламлэсь уногес коньдон висъямын. Огъя вераса, уже кутыны чаклам коньдонлэн быдӟалаез 4 миллиард 350 миллион манетлы будэтэмын. Напряжённый бюджет, но вань социальные обязательствосы, кудъёсыз чакламын, соос луозы лэсьтэмын, и соос предусмотреть каремын бюджетэ. Озьы ик и на развитие но предусмотреть каремын, со и на адресной инвестиционной поддержкалы, и на строительство, шуом, школ, детских дошкольных учреждений, спортивные объектъёслы, ваньмызлы солы уксё предусмотреть каремын. Юнматэм воштонъёсъя, вуоно арлы бюджетлэн табыш люкетэз 59 но ӝыны миллиард манет котыр луиз. Уже кутыны чаклам коньдонлэн быдӟалаез 63 миллиард манетлэсь ортчиз. Сессиын воштонъёс пыртэмын та арлэн коньдэтаз но. Солэн табыш но висъян но люкетъёсыз йылэтэмын. Туэ тросгес налог висъяны быгатӥзы предприятиос, промышленность предприятиос, кудӥзлэн оборонные заказы вал и так далее. Соин ик вот кӧня ке быгатӥзы будэтыны социальной сферае, бадӟымгес сётӥзы уксё, порядка 900 миллион тыр будэтӥзы. Шумпотымон ивор вань эм удысын ужасьёс понна. Вуоно арысен бюджет чотын ужась эмъяськонниосы лыктэм егит ӧнерчиос элькун бюджетысь коньдон юрттэт басьтозы. Врачъёс — 500 сюрс, фельдшеръёс — 300 сюрс манет. Та ласянь воштонъёс юнматэмын элькун катэ. Светлана Пикулева, Максим Кузнецов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн выль воштӥсез луиз Наталья Сударикова. Та кандидатураез чектӥз элькунлэн тӧроез. Туж умой кандидатура, дэмламын и быгатоз ужаны но, солэн котьку но вань аслаз принципиальной позициез. Котькыӵе но юанъя. А опытэз ке со верано ке ини, со исполнительной властьын опытэз бадӟым солэн, со ужаз министерствоын, школаысен кутскыса ужамын, Госсоветын сомында ар законъёсын, бумагаосын ужамын ини со. Выль кивалтӥсь понна куаразэс сётӥзы парламентысь 64 депутатъёс. Пумит луиз куатез. Эшшо одӥгез куара сётонэ ӧз пыриськы. Наталья Сударикова элькун кивалтэтын воштоз Андрей Кузнецовез. Со кыл кутоз дышетон, тазалыкез утён но мерлыко юрттэт сётон удысъёс понна. Тодады вайтом, Андрей Кузнецов ужысьтыз мозмытэмын вал 14-тӥ шуркынмонэ. Мугез — ар ӵоже люкаськем уждунъя ивортонэз кивалтӥсьлэн палэс вылэм. Кам шур вамен выж вылтӥ переправаосын ӵошатыса куинь поллы тросгес машина потэ. Со сярысь ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсезлэсь ужзэ быдэсъясь Рафис Касимов. Та дырлы Кам вамен рабочий шуиськись сюрес усьтэмын. Дун тыроно ӧвӧл на, коньдон басьтыны кутскозы гужем. Выжез усьтыны чакламын пӧсьтолэзе. Со вакытлы ик дун тырон интыос но усьтэмын луозы. Рафис Касимов озьы ик пусйиз, бадӟым ужлэн кутсконаз ик выжез усьтон вуоно арын пӧсьтолэзе чакламын вал. Выль дыр сярысь ивортӥз подрядчик. Верамын вал, выж усьтэмын луоз куарусён толэзе, но ӧз пӧрмы, кылдӥзы коньдонэн шугъяськонъёс. Та дырлы ужъёс уретэмын, соос азьланьтӥськозы концессионер но банк куспын огкыл шедьтэмын луиз ке. Та дырлы кылемын на ог 10 процентэз быдэстымтэ ужъёс. Кык адямилэсь улонзэ нуиз толон гомам тылпу. Пожар Дэбес ёросысь кык гуртын пусъемын: Пыхтаын но Така гуртын. Та вакытлы Балезиноысь следствиосъя ёроскуспо ёзэт тылпуослэсь мугзэс шараян ужъёс бордын тырше. Нырысь валысь эскеронъёсъя, тылпу потӥз тамак кыскемлэсь. Гуртоос следовательёслы веразы, кыкез но воргоронъёс огназы уло вал, ӵемысь кудӟытӥсьсэ юо. Шаерын грипп висёнэн нырысетӥ черламъёс пусъемын. Со сярысь ивортэ Роспотребнадзор. Дорамы H3N2 вирус вуэмын, сое гонконг грипп нимало на. Висисьёс пусъемын Ижкарысь покчи нылпиос пӧлын. Чер сярысь вера мугорлэн ӟырдамез, ӧскем потон, ӟигартэк луон. Висёнэз дырыз дыръя эмъятэк, со мукет черъёсы выжыны быгатэ. Кылсярысь, менингит, миокардит но пневмония. Роспотребнадзорын пусъё: тужгес трос гриппен висисьёс луыны быгатозы толшоре. ЖКХ удысын туэ 43 уголовной уж ӝутэмын, ивортэ элькун прокуратура. Катрадлыкез тӥян учыръёс пӧртэм ӧръёсъя пусъемын. Нырысь ик со управляющий компаниосын ужасьёсын но ТСЖ-осын квартира кузёослэсь коньдонзэс талан, коммунальной юрттэт сётӥсь организациослэсь ваньбурзэс тустас карон. Палэнэ кельтэмын ӧвӧл кивалтэтысь чиновникъёс но. Соос кыл кутоно луозы миым шуныт сётон вакытлы урод дасяськемзы понна. Озьы ик прокуратураын пусъё: туэ ЖКХ удысын коррупциен герӟаськем учыръёс но пусъемын. Ӝутэмын уголовной ужъёсъя ыштонъёс 17 миллион манетлэсь тросгес лыдъямын. Та дырлы 15 миллионэз берыктэмын ни. Выль аре пунэмъёстэк. Суд приставъёс арлы быдэ ортчись акцизэс туэ но мытӥзы. Ӧнерчиос тыриськонъёсты ворсан сярысь шаерын улӥсьёслы тодазы вайытозы вузкарон центръёсын, вокзалъёсын. Валтӥсь суд приставлэн Ильнур Махмутовлэн верамезъя, уноез пунэме кылемъёс кылдэм югдурысь потыны тыршо нимысьтыз кылдытэм огазеяськонъёс пыр. Соос антипристав шуыса нимасько. Туннэ нуналлы Удмуртиын таӵе фирмаос 20 котыр лыдъясько. Ильнур Махмутов пусъе: соос юрттыны уг быгато, нош коньдон кыско. Соин ик кылдэм ужпумез катэн чаклам радлыкъя сэрттоно-пертчоно. Озьы ик кивалтӥсь вераз пӧечи суд приставъёс сярысь но. Соос СМС-ивортонъёс пыр куро тыриськонъёсты ворсаны. Ильнур Махмутов пусъе: ведомство та порма ивортонъёс уг ысъя. Удмурт кылэз дышетон ӧрез эгесано, пусъё Можгаысь педколледжын. Анай кылын вераськись пинал нырысь удмурт нылпи садэ, бӧрысь удмурт школае, нош собере колледжъёсын яке вузын удмурт кылъя тодон-валан люканы мед быгатоз. Таӵе радлык кылдытэмын луиз ке, анай кылэз тодӥсьёс кулэсмо шуыса вераськонъёс но лапкалозы, оско Трокай Борисовлэсь нимзэ нуллӥсь колледжын. Арлы быдэ сямен дышетсконни бадӟым ужпумен пумиське. Секыт люканы рос-прос удмурт кылэз тодӥсь пиналъёслэсь одӥг ке но группа. Тросэз школаос удмурт кылэз дышетонъя капчиятэм программае выжо. Соин но педколледжын бадӟым малпанэн уло дышетон корпусъёс вӧзы гимназилэсь юртсэ ӝутон. Можно вал татчы кыӵе ке но пристрой пуктыны, тани та, кытын ке но территорие шедьтыны, где-то однокомплектной школа пуктыны. Школаос уг тырмо Можга карын. И, ну, нырысетӥ классысен 11-тӥ классысь нылпиосыз бичаны, именно удмурт нылпиосыз. Конкурс но луысал, азинскысал но удмурт кыл но, и колледж но азинскысал, ваньмыз умой луысал. Вот со ужрадэз кызьы ке но азинтон пумысен ке умой, ӵош ваньмыз ужасал, ну, конечно, умойгес луысал. «Мынам Удмуртие» телеканалын выль программа. Тулыспал толэзе покчи учкисьёсмы понна «Пичи шоу» проект усьтӥськоз. Передачае удмурт кылын вераськись пиналъёс пыриськозы. Со понна та вакыт кастинг ялэмын. Возьматозы асьсэлэсь быгатонлыксэс: кин кырӟан удысын, кин эктон удысын, кин кыӵе ке но крезьгуро инструментэн шудыны быгатэмзэс, кин кылбур оло гожъя, кин лыдӟе чебер. Но со ваньмыз удмурт кылын кулэ луыны. Кастинге пыриськон вылысь нимысьтыз анкета гожтоно. Уж кагазэз но пыр-поч ивортонэз шедьтыны луэ «Мынам Удмуртиелэн» сайтысьтыз но мерлыко вотэс бамъёсысь «Иворъёс» нимо огинлыкъёсысь. Куиськонъя Россиысь школа усьтӥськоз Ижкарын. Отын быдэс кунысь мылкыд карисьёс дышетскыны быгатозы. Туннэ удмурт лулчеберетмы данъяськыны быгатэ узыр куэм дӥсьёсын. Соос кемалась вылӥ дунъямын Европаын. Озьы куиськон амалъёс, куэм дӥсь Калашниковлэн нимыз сямен Удмуртилэн брендэз луыны быгатэ, пусъё элькунысь чеберлыко киужъёсъя йӧскалык центрын ужасьёс. Удмурт калык кадь усто куиськисьёс быдэс дуннеын ӧвӧл, вера чеберлыко киужъёсъя йӧскалык центрысь куиськонъя ёзэтэн кивалтӥсь Людмила Буянова. Куиськонъя школалэн валтӥсь мугез — быдэс кунысь вуэмъёслы тодэммес но быгатонмес сётыны. Кибашлы пусъе: берло аръёссэ калыклэн ас культураез сярысь валанэз воштӥськиз, туала адямилэн улоназ тросгес шӧдӥське ас киын лэсьтэм арбериослэн кузёяськемзы. Соин ик куиськонъя школалэн кулэлыкез вань, со азьланяз но луоз. Кӧт тырмон сиемын ини со базарысь октӥськем арбериосын, ваньмыз одӥг кадь ведь. Если азьло ми школае одӥг кадь дӥсяськиськом вал, а туала арын в основном тани коркан но, одӥг коркась мукетэ пыриськод, ваньмызлэн одӥг кадь. Ӧвӧл ас тусэз. И калык али утча аслэсьтыз. Школа али но ужа ини шуыны луоз. Туннэ куиськонъя ёзэтын ньыль адями ужа. Соос ӵушконъёс, шобретъёс куо. Озьы ик мылкыд карисьёсты дышето. Дышетскисьёсты ум быръиське, шуэ Татьяна Тихонова. Чапак та нылаш куиськонъя Россиысь школаен кивалтоз. Вашкала дыръя ку но нылъёсты сизьым аресысен дышетыны кутско ни вал киуж ужаны. Котькудӥз быгатоз сое лэсьтыны. Мукет юан, шуом, кин ке лэсьтоз выж лёгетъёс гинэ, кин ке лэсьтоз, шуом, секыт пужыен ӵушконъёс яке гобеленъёс. Вераны кулэ, Россиысь школаын удмурт куиськонлы гинэ уз дышетэ, пӧртэм выжы калыкъёслэсь киуж амалъёссэс возьматозы. Бадӟым ужез валтыны туннэ вылӥ ӟечлыко кибашлыос шаерамы тырмыт, шуэ чеберлыкъя юртэн кивалтӥсь. Мы получали субсидию. На базе 10 районов мы открыли мастерские по ткачеству. Мы получили премию правительства Российской Федерации за создание школы ткачества. У нас наш основатель этого замечательного направления Альбина Вениаминовна Едыгарова является лауреатом премии правительства по ткачеству. Поэтому у нас такой вот с точки зрения педагогического, с точки зрения подготовленных людей имеется. Куиськонъя удмурт школалы Ижкарысь 19-тӥ даур кутсконын пуктэм Лятушевичлэн юртсэ сётӥзы. Туннэ отын тупатъян-лэсьтон ужъёс мыно. Чапак отын вуоно арын ини удмурт куиськонъя Россиысь школа ужаны кутскоз. Светлана Вахрушева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь дышетсконниос крезьгураны быгатэмзэс возьмато. Туннэ Ижкарын «Универвидение» вожвылъяськон ортчиз. Жюриез паймытӥзы вылӥ но шор дышетсконниосысь 24 артистъёс но коллективъёс. Вожвылъяськонэ пыриськыны пӧртэм луонлыкъёс кылдытэмын. Сцена вылэ потазы пиосъёслэн ансамбльзы но нимаз кырӟасьёс, битбокс амалэн но номер возьматӥзы. «Универвидение» пыриськисьёс понна валтӥсь курон — крезьгураны быгатэменызы калыкез паймытон. Кырӟанэз кулэ пушкысь поттыны, валаса кырӟаны кырӟанэз. Хоть со лирической кырӟан, хоть со туж ӝог динамичной кырӟан мед луоз, сое тон кулэ поттыны пушкысь, валаны, кылъёссэ но, крезьгурзэ но валаны кулэ тон. Жюри быгатонлыкъёсты дунъяз пӧртэм номинациосъя: со калык кырӟан, инструментэн шудон, эстрада эктон. Татчы вуэмъёс аспӧртэм сӥзь пыр ортчемын ни. Уго котькудӥз егит артист элькун вожвылъяськонэ пыриськон азьын аслаз дышетсконнияз конкурс пыр потӥз. Мон шудӥсько синтезаторен. Мон татчы пыри «Унисонгын» участвовать кари. Да, сквайт ноябре. Отын лауреат первой степени луи. И татчы монэ ӧтизы оргкомитет та фестивальлэн, «Универвидениелэн». И вот татын мон Джеймс Ластлэн «Одинокий пастух» шудо, композиция, классика. Вормисе быръизы котькуд номинациын. Вуоно арын «Универвидениез» радъясьёс тросгес калыкез люканы малпало. Озьы вожвылъяськонлэн куараез кужмогес чузъяськоз, данэз будоз, оско крезьгуро конкурсэз ортчытӥсьёс. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кошкись нунал. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.